शिव महासागर में सभी श्रोतावां ने राम राम, जय माता जी री, निवण प्रणाम। हाँ, तो आपने अर्ज करां, आगे कवि लोग कोई वार्ता बताई है के भाई रूठी राणी उमादे, अमल में ही रंग लागो के भाई गरादणी रियाणा करो तो उमादे भटियाणी करिया ज्यूं कर। एक समय जोधपुर दरबार मालदेव जी परणीज और भटियाणी ज्यूं आवे तो मार्ग रे मईने विश्राम करियो। विश्राम दियो जणा दरबार मदिरा सोमरस पान कर और आपरे जिको एकांत में बैठा। अतै रे मईने सोमरस रे मईने पान करता करता माने तण दासी बा कोई काम काज दरबार है जिको तंबू रे मई कक्ष रे मई आईगा। और दरबार थोड़ी बोली चाली रे मईने हंसी मजाक मखोल कर दी, हंसी मजाक कर दी। अरने दासी आई और दासी भी बहुत रूपवान। दरबार मन में विचार करियो के भाई बाईसा है, बे यूं समझ लिया के आपां ने परणीजिया जिका उमादे जी यही है। और दरबार है जिको चूक हुगी। अरने दरबार है जिको तंबू माकर भटियाणी जी देखता देखता जणा वाने थोड़ो मन रे मईने क्रोध उत्पन्न कियो। आ वार्ता और दरबार कोई ज्यादा विशेष गलती करी कोनी, राजा महाराजा थोड़ी हंसी मजाक करी, उमादे जी ने क्रोध आई। वे गुस्सो कर सुबह दिन उगो और आपरो सब है जिको हाथी, घोड़ा, लाव लश्कर, नौकर चाकर, राजपुरुष, द्वारपाल और आडा हात बीसी दासियां। हगला ने कियो भाई अब रवाने हुओ और जोधपुर चालां। तो वण मु उमादे जी क्रोध कर लियो, कियो मैं है जिको आपरे हाथे नी चालूं और हथलेवा रो पाप लागो है, अन मैं तो दरबार ने कियो अठे ही रेवां। अमे ई जगह ही म्हारो है जिको आश्रम है और मैं है जिको अब जोधपुर नी चालां। हठ कर लियो और हठ एड़ो झेलियो, दरबार मालदे जी हूँ रूठिया। दरबार घणी समझाया, नी नी तरीका हूँ, हाथे कई कवि लोगां, विद्वान बारठां हमझाया, बारजी हमझाया, पण राणी सा क्रोध कर लियो, मान्या नी। दरबार आईगा, बे आपरे बठी तपस्या करण लागा, भगवान री भगति करण लागा। वर्ष बीतता गिया, समय निकलता कई टाइम नी लागे। टाइम बेला पुल समय धीरे-धीरे दरबार रे बुढ़ापो आवण लागो, शरीर कमजोर हुयो और एक दिन देवलोक हुगा। मालदेव जी देवलोक हुया जणा लारे कियो भाई राणी सा है, राणी सा ने मनान लाओ। अब मनान लाओ जणा हरेक हूँ राणी सा मनान ला नी सके। के तो कोई विद्वान, वेदपाठी, विचारशील, गुणी ब्राह्मण हुए, के कोई कवि शब्द जाल चलावणआलो, इंगल डिंगल पिंगल री कविता करणआलो, दूहा छंद सुणावणआला राव बारठ हुए, कवि हुए, जाचक हुए, तो बेईज है जिको ला सके। हरेक हूँ है जिको राणी सा रूठियोड़ा बाने कुण लावे? तो आपने अर्ज करां, देख विचार कर और बारठ जी ने मेल। अब रानी सा ने मनावणे वास्ते गया है। तो आगे देखियो तो रानी सा भगवान री भक्ति रे मई, तपस्या रे मई। आ बारठ जी ने देखिया, अन रानी सा है जिको आपरी जगह हूँ बैठा हुया। अन बारठ जी रे हाथ रे मईने मोलियो देखियो। और रानी सा उमादे जी रे पहली मन में विचार आईगो कि यो वो नी वो, कुछ भूल हुई और आपां जाइजियो नी, अन दरबार देवलोक। अन बारठ जी कियो है, मोलियो राव गिरे मालरो कंठ बांध उठो मात सुभियांत। वैर कंत से काठो जोधपुर नीर चढ़ंता। देवी पूठ न दीजिए, उमा मात पिया तणा संग कीजिए। ओ बारठ जी शब्द कियो, दुओ कियो और माँ उमादे जी रवाने होन लागा। ओ मोलियो ले दरबार रो जोधपुर जावने वास्ते तैयारी करी। तो आपने अर्ज करां, जाचक राव बारठ तो आणू रहीजे नहीं, थोड़ा 20-40 पाउंडा आगा गया। अन एक दूओ और के। के मान रखे तो पीव तज, पीव तजे रख मान। दो-दो गेंदल नी बंधसी रानी एक ही कमठाण। के मान रखे तो पीव तज, पीव तजे रख मान। दो-दो गेंदल नी बंधसी रानी एक ही कमठाण। कियो, आपरो मान राखो अन इता पर देखायो तो आपने पति रो त्याग करनो। अन इता पर कर लियो। और आपरे पीरी आप पधारिया नी, गया नी। अन अब आपरी बात राखो तो अठे ही रेवो तो ही फाय। एक चीज रेई, आपरो त्याग मान रेई, या पछे आपने ओ मान हारनो पड़ी। एक खूंटा रे माथे दो हाथी बांधां रानी सा, तो वे दो हाथी एक खूंटा रे माथे रेवे नी, आपस रे मईने लड़ाई झगड़ो कर अलग-अलग हो जावे। आ बात कीवी। तो वा बात सुणन रानी है जिको विचार कर और जी जागा तपस्या करी बी जागा ई अग्नि संपाड़ो करे, मोलियो ले लियो, खोला रे मई रख और दरबार रे, के भाई जिका जावनाला दरबार देवलोक हुग्या अन वां नू आपां री सामनो करियो और दरबार रिया नी तो अब आपां जोधपुर चालन कई करां। बी जागा ई सती हुग्या और सती माता रे नांव उमादे रियो, नांव गांव रो रियो।